Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны котьку сямен ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Коронавирусэн висисьёсын кусып возем адямиос доразы кык арня интые сизьым нунал пукозы. Маин со герӟаськемын? Арлыдоосты но олексоосты кема дыр ӵоже эскерон-чакланъя сӧзнэт кылдытӥське элькунамы. Кызьы со ужалоз? 80 ар Ижевск — Балезино чугун сюресэз лэсьтыны кутскон дырысен. Тодматском Евгения Александровна Широбоковалэн тодэ ваемъёсыныз. Ижкарын улӥсь атайёс но соослэн нылъёссы баллы дасясько. Кузь чебер дэремъёсын, вальс эктонъёсын, улэп оркестрен. Ковидэн висисьёсын кусып возем адямиос доразы кык арня интые сизьым нунал пукозы. Таӵе пуктэт кутэмын кунысь валтӥсь санитар врачен. Ужкагаз улонэ пыӵаны кутске туннэ нуналысен, 26-тӥ толшорысен. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез валэктӥзы: пуктэт коронавируслэн выль штамменыз герӟаськемын. Омикрон ӵаляк паласькем сяна, ӵаляк шараяське но. Висёнлэн тодметъёсыз сизьым нунал куспын адскымон но валамон луо. Нош санитар врачъёслэн ивортэмзыя, та вакыт Удмуртиын ӵапак ковидлэн омикрон штамменыз черламъёс тросгес луо. Управлениын озьы ик пусйизы: 26-тӥ толшорлэсь азьло доразы пукон сярысь предписание басьтэмъёс 14 нуналзэ ик самоизоляциын ортчытоно луозы. Туннэ нуналлы сыӵеос 5000 пала. Соин ӵош коронавирусэн висисьёслэн лыдзы туннэ 780-лы тросгес луиз. Ковид-центръёсы 145 адями вуттэмын. Туннэлы отын эмъяськись 575 улосчиосмы пӧлысь 118-езлэн тазалыксы секыт возиське, 23-ез ИВЛ-лы луыса шокало. Йылэ поликлиникаосын эмъяськисьёслэн лыдзы но, туннэлы сыӵеос 6794 кузя. Нош лэсьтэм тестъёс сярысь ке, та уй-нунал куспын лабораториос пыр коронавирусъя 5000-лэсь уно анализъёс ортчизы. Коронавирусэн висисьёслы дунтэк эмъюм висъяны Удмуртие ватсаса уксё вуоз. Солэн быдӟалаез 22 миллион манетлэсь уногес луоз. Та сярысь пуктэт интыямын Россия кивалтэтлэн вотэс бамаз. Нош огъя улосъёс куспын 20 миллиард манетлэсь уно коньдон люкылыны чакламын. Со пӧлысь 15 миллиард манет кутӥськоз Россиын регистрациез ортчытымтэ эмъюмъёс басьтыны. Сыӵе препаратъёс коронавирусэн висисьёсты стационаръёсын эмъяны кутӥсько, нош 5 миллиард манет поликлиникаосысь пациентъёслы чакламын. Тодады вайытом, коронавирусэз эмъяны препаратъёс, эмчи сое пусъе ке, дунтэк висъясько. Арлыдоосты но олексоосты кема дыр ӵоже эскерон-чакланъя сӧзнэт кылдытӥське элькунамы «Демография» йӧскалык ӵектос улсын. Удмуртия 30 пала улосвылъёсын ӵош пилот проектэ пыремын. Можгаын, озьы ик Можга но Кизнер ёросъёсын, ӵапак та районъёс пырисько пилот ӵектосэ, федерал коньдэтысь висъям 72 миллион манет уксё кутӥське сӧзнэтэз радъяны. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Фабино Альтаповна, здравствуйте! Здравствуйте! Можга карысь Даутовъёслэн песянайзы ар ӵоже ини пери шуккыса кылле. Сое татчы Кизнер ёросысь вайизы. Но та семьяын ваньзы ужало. Соин песянайзэс чаклась ӧнерчиез, сиделкаез, возё. Кышномуртэз мер юрттэт сётонъя элькун центрлэн Можга карысь но Можга ёросысь филиалысьтыз договоръя ыстӥзы. Та семьяын сиделказылы котыр ласянь оско. Она в 8 часов приходит, чаем напоит её, кашей кормит, давление проверяет, лекарства даёт, то, что мы оставляем. А потом, если надо, сходит в магазин, продукты купит. Мы не всегда успеваем это делать. Убирается. Вот здесь вот полы пылесосит, полы моет, подтирает бабушку. Поэтому как бы тут мы очень довольны. Даутовъёс песянайзэс чаклась кышномуртлы ас кисыысьтызы уксё тыро, но туэысен 4 часэз дунтэк луоз. Та дыре элькунамы арлыдоосты но инвалидъёсты кема дыр ӵоже эскерон-чакланъя сӧзнэт кылдытӥське. Удмуртия 30 пала улосвылъёсын ӵош пилот проектэ пыртэмын. Даутовъёслэн песянайзы ветлыны быгатӥсьтэм бере, соос доразы юрттӥськисьлы кулэясько. Нош мукет семьяос асьсэос ужын дыръя арлыдо яке сӧсыр ӵыжы-выжыоссэс мер юрттэт сётонъя центръёсын нунал ӵоже возьыны быгатозы. Можгаысь мер юрттэт сётонъя центре али ас мылкыд каремзыя кӧня ке пенсионеръёс ветло. 10 нунал ӵоже татын дэмен шулдыръясько, тазалыксэс кыдато. Соос понна милям вань кабинетъёсмы: прививочный кабинет, кытын соос асьсэ эмъюмъёсынызы лыктыса, висёнъёссэс йӧнатыны быгатозы, массажный кабинетмы вань, кытын туж быгатӥсь массажистъёсмы ужало, вань электрический массажёръёсмы пыдъёссэс йӧнатыны. Таӵе юрттэтэз басьтыны быгатозы федерал чектосъя татчы вуэмъёс но. То есть мы будем при нашем отделении, без стационара будет работать отделение дневного пребывания, куда родственники могут привозить получателю услуг для того, чтобы каким-то образом освободить своё время для решения каких-то личных проблем по принципу передышки, и где пожилой может получить услуги нашего специалиста. Нам это в первую очередь позволит создать такие условия для наших людей маломобильных, которые всегда находятся дома, чтобы их не устраивать в интернаты. Это позволит людям оставаться, как и раньше, дома, в своих стенах, со своими близкими, родными, каждый день с ними общаться и получать услуги в рамках системы долговременного ухода. Арлыдоосты но инвалидъёсты кема дыр ӵоже эскерон-чакланъя сӧзнэтэз радъяны элькунамы федерал коньдэтысь 72 миллион манет уксё кутӥськоз. Солы та арын ужасьёсты дышетозы, тырмисьтэм оборудование басьтозы, ужез радъянъя центр кылдытозы. Туэ пилот проектэ Можга кар, озьы ик Можга но Кизнер ёросъёс пыремын. Вуоно арысен, туэ ужез кулэезъя радъяны пӧрмиз ке, сӧзнэт элькунысьтымы вань каръёсын но ёросъёсын ужаны кутскоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, Иворъёс. Шугъяськытӥсь юан: тулыспалэ шуныт понна тыриськонъёс. Энергетикъёс азьвыл ик иворто: туэ платёжкаослэн быдӟалазы Ижевскын ог 14 процентлы йылоз. Со герӟаськемын лыдъян-чотан амалъёсын. Туэ тыроно уксё поттӥське ортчем ар толэзьёсысь. Нош 2021-тӥ арын тол кезьытгес вал, шуныт сётон вакыт но азьлогес кутскиз, валэкто энергетикъёс. Соин тулыспалэ вуоно платёжкаосы тупатъянъёс пыртэмын луозы. Чапак таӵе лыдъян амаллы луыса трос валантэмъёс кылдо. Соин туэ коньывуонысен шуныт понна выль сямен тыриськонъёс юнматэмын. Кӧня со кутэмын, со мында ик пусъемын луоз платёжкаын. Озьы бере, гужем толэзьёсы шуныт понна тыроно уз луы. Туннэ таӵе амалэз куто ни Можгаын, Воткинскын, Уваын но Дэри ёросын. Берло куинь ар ӵоже элькунын аварийной лыдъяськись 28 000 квадрат метр улонниосысь мукетаз 1900 пала адями выжтэмын. Глазовын, Воткинскын, Ува но Вавож но Кизнер ёросъёсын программа йылпумъяськиз ни. Шаркан ёросын сое вуоно арын ворсалозы. Туэ Черкогуртын выль корка пуктон борды басьтӥськозы. Пуктӥськом корка, кутскиськом переселять карыны, быдтоно милемлы переселениез вуоно арын. Программая милям 36 квартира переселить кароно. 10 домысь, всего со по площади в 1141 квадратный метр жилья и количество жильцов 108 адями. Вань квартира со всеми удобствами, благоустроенный. Вот отын луоз газ но, луоз ву, кезьытэз но, шунытэз но, ну и выль корка. Нош Росреестрлэн элькун управлениез музъемез киултон учыръёс сярысь ивортэ. Мимала 1000-лэсь трос таӵе учыр пусъемын вал. Та йылпумъянъёс лэсьтэмын музъем катрадлыкез чаклан вылысь эскеронъёс бере. Росреестрысь ӧнерчиосын огъя 3000-лэсь ятыр чаклан ужъёс ортчытэмын. Сюрс но ӝыны учыръёсын катэз тӥян шараямын. Со пӧлысь 1000-лэсь ятырез музъемез киултонэн но ужкагазъёстэк уже кутонэн герӟаськемын. 400-аз учыръёсын музъем кесэгъёс кулэезъя уг кутӥсько шуыса пусъемын. Катрадлыкез тӥясьёс пӧлысь ог люкетэз административной кылкутон улэ кыскемын, ваньзы ик шараям тырмымтэосты палэнтыны косса вазиськонъёс басьтӥзы. Нош тыроно штрафъёслэн огъя быдӟалазы 3 миллион манет котыр луиз. Пенси фонд калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэсъёслэсь солы выжтэм пособиосты сётъяны кутскиз. Туэысен Пенси фонд вить категориослы тыронъёсты тупатэ но тырэ. Пособиосты басьтӥсьёс — ужасьтэмъёс, кинлэн пиналъёсыз вань, радиация улэ шедьылэмъёс, реабилитировать карем муртъёс, сӧсыръёс, ожгарчиос но соослэн семьяя чыжы-выжыоссы. Пенси фондлэн Удмуртиысь ёзэтэз толшор пумозь 8071 адямилы оглом 6 миллион манетлэсь трос коньдон тыроз. Сое почта яке банкъёс пыр сётъяло. Пособиосты банк пыр басьтӥсьёслы толшор понна уксё вуиз ни. Толшоре 80 ар тырме Ижевск-Балезино чугун сюресэз лэсьтыны кутскон дырысен. Та уже быдэс шаермы кыскемын вал шуыны луоз. Нуналаз, кылсярысь, чугун сюреслэн тужгес но секыт кекоран люкетаз гинэ 5000 пала адями тыршиз. Тросэз со пӧлысь кышномуртъёс но 10-ысен 20 аресозь пиналъёс вал. Лена Слесарева тодматскиз секыт война аръёсы ас вылаз шӧдэм-адӟем кышномуртэн, Евгения Александровна Широбоковаен. Белым снегом, белым снегом. Евгения Александровна Широбоковалы 94. Али но чупрес но сазь визьмо кышномуртлы война кутскыку 13 арес вал. Ижевск-Балезино чугун сюрес лэсьтонэ со нырысетӥосыз пӧлын сюриз. Секыт ужлы Удмуртиын кутскон сётӥзы 1942-тӥ арын. Секыт вал, секыт. Ломен копаськом вал. Глыбез. Со горд сюй, из шеде, сое лопатаен копан уг лу, ломен копаськом вал. Ой, кузьыли кадь везде, чисто пиналъёс, валъёс везде. Быдэс республикаысь вал отын дак. Каждой районысь чисто пиналъёс, кузьыли кадь. Со сюрес вылын шалаше вуыны ӧй на вал ук. Ӝытазе маке со сиськод, сутэр куар шедьто пиос но, валъёссэ сюдо но, люктан ветло ке кытчы ке шур дуре. Сутэр куар октоно, сутэр куарен чай юиськом вал но, че нянь ке вань, ческыт потэ ини. Евгения Александровна Ижевск-Балезино чугун сюреслэн тужгес но секыт кикоран люкетаз ужаны сюриз. Татын нуналлы быдэ 5000 адями тыршиз, тросэз со кышномуртъёс но 10-ысен 20 аресозь пиналъёс. Соос ӵошен миллион кубометрлэсь ятыр музъемез бугыртӥзы. Нянь ке сёто, ладно, но нянь-то туж пичи сёто ук. Бригадир но ачиз сие вылэм. Милемлы кык чиньы зӧкта но ук шоры озьы, шорса сётэ но, шорылыса. Сое шори карса, ӝынызэ нуназе, ӝынызэ ӝытазе чаен сиськом, ӵукна сиськытэк ужан мынӥськом. Озьы ужан вылэм. Жумиськом вал. Кутэ быриз но, кутэ пӧзьтӥз, таре кут укше, бригадирлэсь кут курисько, гольык пыд, гольык пыд ужан ветлыса луиз ук ӟеч ӵукна, ведь со сюез, изъёсты. Ломен гольык пыд отын ужай. Ижевск-Балезино чугун сюрес 150 иськем пала кыстӥськем. Котькуд люкетэз адями жадемен, пӧсямвуэн, сием потэмен пыӵамын, вера Евгения Александровна. Та тодэ ваёнъёссэ со шараялляз школаын но. Война бере дышетӥсь луыса но ужаз. Нош табере чылкак огназ кылемын. Нылпиосыз солэсь вазь улонысь кошкизы. Соин толалтэзэ арлыдо кышномурт юртсэ кельтоно луэ, калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центр нуллэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Удмурт кун университетысь студентъёс «Театральное Приволжье» фестивальлы дасясько. Бежишь! Там поезд! А ты здесь! Студентъёс фестивальлэн улосвыл финалаз «Маяковский: репетиция» спектакль возьматозы. Сое гожтон бордын ваньзы ӵош тыршизы. Вылӥ дунъет басьтыны осконзы бадӟым, пусйо егитъёс. Аспӧртэмлыко кылбурчиез соос выль сямен усьтӥзы. Спектаклез жюри дунъялоз южтолэзе, фестиваль ортчоз онлайн амалъя. Ижкарын улӥсь атайёс но соослэн нылъёссы баллы дасясько. Аспӧртэм ужрад историй романъёслы но фильмъёслы укшалоз. Кузь чебер дэремъёсын, вальс эктонъёсын, улэп оркестрен. С левой ножки делаем шаг вот сюда и разворачиваемся. Два, три. Так. Теперь вперёд делаем шаг. На папу делай шаг вперёд прям. Нет, прям вперёд. Нош та нуналъёсы дасяськонъёс мыно, атайёс нылъёсынызы ӵош чебер эктыны дышетско. Балын вальсэз сяна адӟыны луоз полонезэз, мазуркаез, полькаез. Ужрад яркыт но чебер пӧрмыны кулэ. Проектэз ӵектӥз Удмуртиысь атайёслэн кенешсы. Воргоронъёс пусйо, ужрад эктонъёс сярысь гинэ ӧвӧл, валтӥсез семья но кусыпъёс. Ӵектосэ пыриськыны мылкыд карисьёсты кутоно, со понна мерлыко герӟетын куриськон кельтоно. Нош ужрад 13-тӥ южтолэзьлы чакламын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар валёз выльез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.